Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba panewe Wejewa. Toma nda ta rengge po ne li'ina Morinda Yesu Kristu, mainda kata sambayang, kata dengi patulu pagata awali Nyau Matua. Mainda kata sambayang. Alla Morima a padadige langita mono tana, lapata ngara dukana katiri ina. A padadi magga, a rawi magga same, ana a tapia, a wode-wode, a gosa-gosa ne ponu tana. Alla a yama manakata, a yama rapa kaloga, ba ma pakako we tolekama, iya lodo, iya lodo. Ne be'ina Mori, wa'ina rapa kaloga, payamu ma, ka ma rengena li'ina mono ngarana lunggu limanggu. Tulu ma waini Nyaumu, ga'inamu ne li'imu parengema, bidikia kama deimba dua deimba kabola we, kama bondala we ate danama, lapata kama pakako koe, kama waikongge tilu tolekama. Limagu Ama, renge kima tabayama. Wu'ut mandi sala bokala parawima, oro ngarana Ana Manemu, Maromba Yesu Kristu. Amin. Ole dadinggu, ne li'ina Mori parengeda ne lodo, ta deke wa'i wali buku Renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina we, Manawwaranna Alla a Eka Gai. Ta deke wa'i wali surat takira ndadi mema, Ndodo Deikana toko Dauta, kawuku a 51, mata a ka 1, dukini mata a 10-na. Na pakananunda ne be'ina ne'e ta deke wa'i wali mata a ka 3-na, lunggu ina li'ina Morinda. Manawara kingga, o Mori, waingge manawaramu nda mbiata. Taunda kinggadi dirakanggu, waingge manawaramu a eka gai. Ole dadinggu, na'a iya lakawa ki'i ngarana Muliono, lunggu ina we. Ne'i wi a mawanggo ne aro umada. Na waingge kalada ate ba na male lao male mai ba na mawanggo. Tengarana mawanggona, nda na pandeweki kina, na katundura mono na waraka. Na manu'a kundona mono na ra'ana. Oro ainanangge na ngi'o. Inda nyawai kingge ba na oro ba na manu'a, taka orona ne kalambekenga wudi pawo'i dawi, a mbaru po, na mbonungge karombuka, na mbonungge tana. Mono na ma'ira we. Ne mokuna ne matana ba eta we, aro bula kimo inangge. Na male na kako mbara inana. Na inana, waingge manawarana, na wapu wa. Na tauna moro ne a manu'a, mono na pandeluna ne kalambekengana. Na Muliono, na maria poldi bali, na pagaingge ba nda na waraka mema, mono ba nda'i a manu'a na wi. Ole dadinggu, li'ina Mori ne ti parengeda, Ndodo Deikana toko Dauta, kawuku a 51. Nyado we sambaya mandengina, kaaroka Dauta, ba na lengana parawige ne a diraka. Na Dauta, na podangge ne parawina a pakarodukana we atena Alla. Tilu kaarokana, na kolena mene ate. Na Dauta, na pandengge, na Alla ba na bonuna manawara. Na Alla ba na ya pataunda mbara ata a kaarokandi doku sala mono dirakana. Waingge manawara a eka gai, na Alla na mapande we ba na ya ate a singira, mono a mandung papangeda. Na Alla na ya kalada ate, na ya manumara, mono puesi dakota, ga'inagu na ata palengana pataunda ba dirakana, ka na mapande we ba na toleka dekuna li'i paretana. Ole dadinggu, ne be'ina ne'e. Wa'ingge ba ta bondala karoduka ate, ba ta pakabunindi doku dirakanda toleka dananda, mainda kata kaaroka, dengi dera mono pataunda, ngga'i kata deimba we ne we'e maringi mono singira awali mbara Alla. Nda make dengakangge. Na Alla, na etanda ne parawinda, na etanda ne atewainda. Nya na mbeingge ba na yanda ne toleka a singira. Ole dadinggu, mainda kata tuke mbarana, waige atewainda. Kata waige kaarokanda. Mono kata dekundi li'i paretana. Amin. Mainda kata sambayang. O Mori, tulu ma waini Nyaumu Ama Tua, ne tina li'imu parengema, kama bondala we ate danama, iya buata, iya buata, kama pakako kuwe, kama waikundi, ba ma pakako we ne tilu tolekama lodo mono gede. Limagu Ama, renge ma tabayama, oro ngarana Ana Manemu, Maromba Yesu Kristu. Amin. Ole dadinggu, nduka kina niti li'ina Mori parengeda ne lodo, nda bulakangge like we, subscribe we, mono pangindige, paratunggo bara ole dadinda wadeka, oro ainana ta marenga denga bangge ne YKB Sumba, ba ta talarage ne li'ina Morinda, Maromba Yesu Kristu. Maringina.